Lĕ hia, bri a jêng bri Yuăn hia. Ntŭp pre ăp nar răn bri Việt Nam, bri Việt Nam. Gâp nkoch. Gâp nkoch tâng nar gâp gĭt, tâng nau gâp gĭt yơh. A jêng Dak Nông he, jêng Dak Nông he, yơh kha oh mon kon sau tât na kơi khân may lah bri Yuăn. Yuăn geh sổ đỏ, Yuăn geh giấy quyền sử dụng đất. I nê jêng lah bri Việt Nam. Mĭn uănh nê gâp nkoch. Bri gâp, neh gâp gâp nkoch. Lĕ Gia Nghĩa. Gia Nghĩa hả? Gia Nghĩa. Lơ Gia Nghĩa ma hăn rŏ ri a tât Nhân Cơ. Bơh Nhân Cơ ma hăn tât Kiến Đức. A ba gâp nkoch bri ta Kiến Đức. Yơh, khân ay khân may lah ôi ta klak bri Yuăn, neh Yuăn, sổ đỏ Yuăn, quyền sử dụng đất Yuăn. Ăn, a jêng lĕ rngôch ta huyện Đắk R'Lấp, Kiến Đức, kăl e lĕ quận Kiến Đức. Gâp nkoch, lor lơn gâp nkoch, bu kuăl quận Kiến Đức lor. A jêng ngã ba, ngã ba, ngôi a jêng lah hăn lĕ ủy ban huyện. I a jêng lah hăn lĕ Quảng Tín, lĕ Sài Gòn, hao lĕ, hăn lĕ Gia Nghĩa. Quận Kiến Đức kăl e lĕ jêng lah kơ ta ntŭk i rạp hát nê, rạp hát ndơ Tràng Lương kăl e nê, gĭt lĕ rơh, khân bre ba mâu gĭt. Ta nê jêng lah quận Kiến Đức. Quận yot chế độ miền Nam Cộng Hòa lĕ bu kuăl quận, ta đa ba bu kuăl huyện. Ta quận kăl e, bi đăp năm 1973 lĕ. Quận nê knŏng ma nhôn lah chủ yếu nê, lĕ ăp kơ mpôl kahan mŭ. Bu geh i ntŭk kơ ta ủy ban, gay ma hăn họp, hăn hội, hăn ƀư sƀŭt si tra, hay lơi nê gâp mâu saơ. Chủ yếu là khân pă pôih keo ma i nê. Pă njrăng ƀon mŭ, nđăp knŭng knong, nđăp ma rdeh kahan hay là hay lơi ma nê, tâm ban lah pôih, tâm ban lah i nê nê, mpeh quân đội nê. Chủ yếu là quân đội mŭ ntŭk quận Kiến Đức nê, pă mâu geh thành phố, thị trấn mâu geh, chợ nhi đê đê mŭ, ndơ bu tăch, ƀon lan tăch đê đê mŭ, ta i quận Kiến Đức geh ma i hoành tráng, geh điện đài, geh tâm ban thị xã, thị trấn nê mâu geh. Quận Kiến Đức, ntŭk rạp hát nê, ta nê. Ta nê geh du mlâm, geh du nơm tơm rhach. Kŭng ngăn tơm rhach. Khân pă mâu geh, bu mâu geh kăl, tât năm 80 rlau, tât năm 80 tăm i nê ta ma roh bu kăl. Geh tơm rhach ta nê. Ta ntŭk rạp hát nê, geh keo ma hơi cha dên, mâu hôm geh tơm si tơm geh, si krŏng si krŏng mâu hôm geh. Krŏng mâu geh du nơm mâu mŭ, lah hăn tât Dak Bu So, hăn tât Dak Ndrung, lah hao klơi yôk nê. Mpơl tơm rhach i jŭp kŭng ngăn tơm rhach lĕ bu kăl, mhe bu kăl. Bơh ngụy ta mâu geh bu kăl. Tât năm 80, 80 rlau mpơl vơk mĭn di plăng, vơk mĭn di kăl. I nê jêng lah ti rạp hát Kiến Đức nê, chủ yếu là quận ntŭk kahan dơm, gâp lah, pă mâu geh ntŭk i hành chính gay ma ai giấy khai sanh nê, mâu lah trạm y tá nê, mâu lah i nê nê mâu geh. Knŏng ma ntŭk đồn kahan nê gay ma njrăng ƀon kơt ri mŭ ntŭk quận Kiến Đức nê. OK, ngoài ntŭk Kiến Đức, văr ntŭk Kiến Đức nê moh ƀon gŭ. Ta ơi khân ay khân may lah bri a bri Yuăn. Ăn gâp nkoch khân may. A ta a rạp hát, OK. A ngã ba gâp lah ta. Ma he uănh. I ntơm gâp gĭt lĕ năm 72, 73, ta ri gâp gĭt ngur ngur. Khân may uănh hôm, he uănh hôm yơh. Bơh ngã ba trônh lah ta dâng, tât ti a đa, ntŭk nghĩa, cái gì? Ntŭk nghĩa trang liệt sĩ nê. A ba nghĩa trang liệt sĩ. Hao lah ta yôk nê, ta bệnh viện ơm nê. Ta ntŭk nghĩa trang liệt sĩ yôk i nê yơh ƀon. Ta nê ƀon Bu Bong gŭ, ta nê ƀon Bu Dâng Mara, ƀon Bu Mlĕnh, ƀon Ol, ƀon Bu Tông. Ƀon he gŭ ta i nê, ta ntŭk nghĩa trang liệt sĩ nê, ta nê ƀon he. Du gôl yôk i a jêng ƀon he Bunong gŭ ta. Lý do gŭ ta lĕ ntơm ntơm ta bi năp i lor gŭ ta nê ta gâp mâu gĭt, knŏng gâp gĭt rbăng ta nê mâu bi năp i nê ta jêng lah ƀon ta gŭ êng êng tâm bri tâm dak, ta tât chế độ miền Nam Cộng Hòa, chế độ Ngô Đình Diệm. Yê, chế độ Ngô Đình Diệm, pă rgum, pă jêng ƀư ấp chiến lược. Pă rgum du ntŭk jêng ấp chiến lược. Lĕ dâng ƀon ƀai gâp lah ta bi keo bi ma nê păng gar, gar đah mper nê, tâm ban lah gar ntŭk khu quân đội nê, păng gar keo ma. Pă dŏng ƀon lan he nơm, yơ wa i tâm trôm tên lah a ƀa bul kăp lah du kĭt. Pă dŏng ƀon lan he nơm nê pă gak, ndơ âk met tŭl trạm gác, ntŭk i trạm gác, pă geh i nê đồn i nê ntŭng trăng xe nê. Gâp kah gĭt nê gâp tăng trua, gâp păng vay gak nê, gâp tăng păng gak, gak măng gak nar. Nê bi keo bi ma ƀon a, ƀon ntŭk nghĩa trang liệt sĩ klăp lah a ƀa. Văr ƀon i nê gak kơ di măng a lah 6 mông măng mhôm nanh luh bơh di. Lah mpôl i bĭch ta mir nê bĭch ta mir. Mhôm dơi sĕt a jay lah sĕt a jay nê. Văr jay văr ƀon i nê trong sŭr trong iăr trong hê lah i nê bu dêng granat, bu dêng min mhôm trôih lăp. Ri ta ƀon i nê, ta văr ƀon i nê. Ta nê ƀai gâp lah ta yơ, ƀon ta Ndrung, ƀon Bu Bông, ƀon ƀai gâp lah ta Bu Mlênh, Bu Dâng, Mê Ra, Jơ Lŭ, lĕ dâng Quảng Tân i nê, ta nê gŭ, ta a he gŭ. Ta a he gŭ, ok, ta a. Năm 73 lah neh he gŭ ta a. Ta nê lĕ, kăl tĕ dak nê ta ntŭk trường i nê jêng lah ta nê ai. Kăl tĕ dak nê ta ntŭk trường nội trú i ơm nê, trônh bơh ủy ban tang ma đa đê nê. Ta nê trua bu sŭn rmơt, khân păng jay khân păng ta nê, ngih chroh bap ta nê. Khân ngih chroh bap ta nê. Hơi lăp lĕ ta tŏ ta lăng ntŭk i trường cấp ba, mơh să trường cấp ba huyện Dak Rlăp a ƀa gâp mâu gĭt lĕ. Trường cấp ba i bi dâng rạp hát nê. Bơh rạp hát nê tât ntŭk i trường cấp ba ta i nê ƀon Bu Đăng gŭ ta nê. Ƀon Bu Đăng bêng i nê ro. Bêng i nê ro. Lĕ dâng mpôl bơh Dak Nhau ro. Bơh Dak Nhau gŭ ta nê gŭ. Ta klăp lah, ta, yê, ta ƀon Bu Đăng, ta nkuăl ya, ta ntŭk trường cấp ba ya, ƀon Bu Đăng. Ƀon Bu Đăng, ăp ôi, ăp nar, khân păng geh rveh nê, hên saơ, khân păng hên saơ. Gâp plơ̆ tay, ta ntŭk i ƀon i nê, ta ntŭk nghĩa trang liệt sĩ i nê. Ta nê jêng lah, ngih Brah Ndu Bu So Hai, ta a ntơm jêng ngih Brah Ndu Bu So Hai. Ta ntŭk nghĩa trang liệt sĩ nê. Ta nê, kôranh nơm nti kăl e ta i krŭn niê. Ta rkơi ta păng geh nau tih. Đah bu ur bu ndar ta bu nglơh nau chroh. Ta jêng lah phung êng mât. Nôk i he gŭ ta nê lah rnăk sa păng he mât. Ngih Brah Bu So Hai he mât păng jêng kôranh nơm nti. Hmâo kăl tĕ dak i a lĕ jêng Bu Đăng ta. Ntŭk nội trú n'hanh ma trường cấp ba nê. Ta nê Bu Đăng bêng i nê ro, Bunong he du dĭ ro, jay ja rôp đô, mâu geh jay ngih jay tôn jay lồ ô. Rveh, bơh ri, gŭm ba, tâm pri, tâm tao, vay jay rot, ta nê, rot, rot, rot. Du rot nê, prao rnăk, pơh rnăk, pham rnăk nê, khân păng i ấp chiến lược, ta nê, Bu Đăng ta nê. Bi kơi a, tâm i a lĕ ƀon êng đŏng, mpeh a, âk kăn ƀon ri i a. Trong bi ma lĕ, hăn lĕ ta Nhân Cơ nê, tâm i a gâp mâu gĭt, gâp ai jê̆ gâp mâu gĭt, a ƀon đŏng tâm a, ƀon Bu Ranh mâu gĭt. Ê lor khân ay khân may lah ta nê jêng lah rhang he nơm, rhang he nơm dadê, tă he gŭ dadê ta nê, mâu geh neh bri Chin, mâu geh neh Yuăn, gâp nkoch kloh khân may. Bri khân păng, ntŭk khân păng gŭ nkoch, nkoch êng pre. Bu Dak, Sar Pa, hay lah, tơ lah khân păng tă ntŭk păng gŭ nê, khân păng ăn, khân păng nkoch. Ê lor neh ntu he, a ƀa lĕ Yuăn ntŭk jêng lah, sổ đỏ gâp lah ta ơi ta. Ta nây yơh, năm 73 ta nây yơh. Bi đăp năm 73 lĕ, a jêng Ba Kiến Đức, trên là huyện. Bi ma a lĕ, jêng lah ta ƀon Ol gŭ ta. Ƀon Ol, mir ƀon Ol gŭ ta. Bi ma a ƀon Ol, tât ta tâu dak i nê, tâu dak yor nê. Tâm tâu dak yor, tâm khu a, ta ƀon Ol, ƀon Bi Tông a dê gŭ tâm a. Lôch gâp nkoch, gâp gĭt i mphê rê kơ ri mŭ, yor lah e gâp kưh hăn, pưh hăn tam gâp kơ gĭt gâp nkoch bri ri. Lôch tâm lơh năm 1973 ta, thị trấn quận Kiến Đức ta Rai. Quận Kiến Đức ta Rai, jêng lah ƀon Bu So Hai hên ta rma hên nchuăt. Ntô lĕ hên trong hên nchuăt. Hên nchuăt trinh lĕ, găn lĕ ủy ban huyện Đắk R'Lấp. Pơ ma ding hăn jâng lĕ, hăn lĕ đa, tât Đa Kơt Têh. Tât Đa Kơt Têh nê, tât ôi ta hơi ding hên luh Nhân Cơ. Ok. Ma he hăn tât Nhân Cơ. Lôch năm 73 là hên du tât Nhân Cơ. Ui, Nhân Cơ bơh. Mâu geh bri Chin bri Yuăn ô. Mâu geh bri Chin bri Yuăn. Mâu geh Yuăn đa đê ro. Mâu geh Yuăn đa đê. Bri Mbông rong ram mân. Bunong he di dơm kŭ. A Nhân Cơ yơh. Bô xít a. Sân bay Nhân Cơ ta. Bi ma Nhân Cơ lôch. Lôch ngã ba Nhân Cơ i đah đô nghe nê hăn lĕ ta Dak Nông. Mpeh bi ma i nê. Ta nê ƀon Rai pa ntŭk Kiến Đức ta lĕ ta nê, ta nê du. Ta nê lĕ bơh mpôl Dak Nhau, Thọ Sơn, ƀon Ol, Bu Tông, Bin Bŭt, Bun Rông. Bơh bi ma trong nê ƀon Bunong he di ta nê. Ngai đah trong nê 10 met, 20 met tơm. Bunong he di, jay ja rôp đôp ta nê. Ta khui a, ta khui a. Ta khui a. Kăl e kăl a đah ƀon Bu Dŭp a ba nê. Bunong he di ta, tât quên que đah Nhân Hòa nê. Ta nê khân păng. Bunong he, Bunong he. Mâu geh lah têh, sổ đỏ, sổ mrê ô. Mâu geh hên ăn ri ô. Nê he di. Bi ma ƀon Bu So Hai he Rai ntŭk Kiến Đức, ntŭk nghĩa trang a ba nê. Hơ ta hên du tât ta ntŭk ƀon Bu Nau a ba nê. Ngã ba lăp lĕ ta, Yuăn di lah lĕ ta Thác Diệu Thanh ta lĕ ta leng, mah leng Bunong he lah, mah leng Tŭn nê, lăp lĕ leng Tŭn nê. Ta nê ƀon Bu So Hai he. Nê, ƀon Bu So Hai he, yu hôm e âm krêp ta nê. Nđâp Bu Dâng mê ra, nđâp Bu Koh, Bu Nđâr, nđâp hê lah hê lơi, hê lah hê lơi, ta lĕ di ƀon Bu So Hai ta âm ta ntŭk i nê. Ti rhang Bu Nau i nê, ti rhang Bu Nau i nê, tâm đŭr i nê, hô e tâm đŭr hên i nê. Hên tâm i nê. He ta âm đê ta he tâm i nê, ta rhang Bu Nau i nê. Mâu geh Chin, mâu geh Yuăn. Mâu geh sổ đỏ, mâu geh nô an ri ô, rhang he ngăn. Hơ ma trinh lĕ ta dâng sổ u, ta ndrung mpôl Bu Bông, bi tê ta păm hôm ôh âm nênh he ta nê. Hơ ma pa âm ma đăp sổ đê, âm ma đăp sổ mper ntông ta reh nê, ta nê Bu Bông. Ta nê bri he. Nê he ta âm. Tât tâm lơh. Tât tâm lơh năm 75. Hơ ta, jêng lah he ta klach bu lơh bu bi drôn ta. Jêng lah he du lĕ ta Nhân Hòa lĕ Nhân Cơ nê. Tât lôch tâm lơh 75 ta ma he plơ̆ tay. Ta ntŭk plơ̆ ƀon hên miền Kịt đŏng. Ok, he plơ̆ tay yơh. Hên plơ̆ thôn 1 hên. Ok. A hên ntŭk hên gŭ. Hên thôn 1. A ntŭk hên gŭ. A jêng lah ƀon Đạ Blau a. Nhà thờ Tin Lành, ntŭk Nau Bi Nhin a. Kăl e kăl a nê, ta nê hên gŭ. Nor yôk a hên gŭ. Ta a ƀon bu, bu so jar tônh gŭ kơ la yôk a. Bu so jar tônh nê, bu tông nê. Hơ ma bi mbre ê hên ta hơ mpeh he jay ung hi bi dâng nê. Kăl tê̆ dak tâm đŭr i ntŭk trường học i nê jêng lah tâm đŭr rhang hên i nê. Hô ê nê. Hơ ma lah ta tâu dak, du che hi lien ta, ƀon bi noh ê ta. Ta nê rhang hên. Lơi oh mon kon sau ôi ta klak. Rhang rngol u che rhang hên nơm ro, măt hên nơm ro, hên nơm ro gŭ ta. Lơi khân ay khân may mĭn lah bri Yuăn, bri Yuăn, bri Yuăn. Bất cứ lý do gì lah Yuăn mâu trêh ntô bri he. Bri a jêng bri he neh he, ta hên gŭ ta nê. Hmơ dâng hên gŭ ta nê bar năm, năm 76, 77. 76, 77 ta hmơ pă đă hao tât ta thôn ba Đăk Têch a ba nê. Hên ta hao tât thôn ba Đăk Têch a ba. Ti tu Dak Mbor a. Ta tu Dak Mbor nê ƀon Bri Nrông, ƀon Jêng Kreng ta nê, thôn hai ta nê, mpeh bri ma nê. Đó. Hên ta thôn một kăl e kăl a đă ƀon Dak Blao a ba nê, hơ thôn hai ta tu Dak Mbor nê, thôn hai ta nê gôm Jêng Kreng nê, ƀon Bri Nrông nê, ƀon Bri Bŭt nê, gŭ ta tu Dak Mbor nê, trêk ta nê. Gŭ ta nê, ta đa kơi ta măng khân păng rgum, sĭt ta ta lơ nê. Ƀon Bri Mleng ta, kăl e wa yo nê, ta ntô mpôl nông trường cải tạo nê, kăl e wa yo nê, ta nê rhang, ta đa kơi ta măng khân păng tu lĕ ta ƀon thôn 2A, thôn 2B nê. Jêng lah ta nê, bri i nê, bri năp i nê gâp mâu gĭt, mbu nơm gĭt ta, ueh hăn ma ngơi, oh mon kon sau he. Yơh, oh mon kon sau he lah, bri a bri Yuăn, bri Chĭn, bri a sổ đỏ, a ba he kơnăm geh 2 met keo jay ma jay mâu di kơt ri. Jêng lah neh he, Yuăn nê mhe hao dơm. Mhe hao năm 1945, ta ba Yuăn hao bri he. I ri gâp ŭch nkoch kơt i ri, yơh ôi ta klak, oh mon kon sau se săn ôi ta klak tât, ôi ta klak jêng sân bay mâu gĭt jêng điện đài jêng điện mặt trời jêng, mân dơ geh pra sân khấu geh jêng ntô Hollywood pra, bri a bri mpôl Hollywood, bri a bri Mi, bri a bri China, bri a bri Campuchia, mâu geh ta nê jêng lah rhang, rngol, mir, ba, he ta, tê dên ta nê, i ri gâp ŭch nkoch ta đê. Kei ma oh mon kon sau gĭt ntô ta u che he gŭ jêng gâp gĭt lĕ bơh năm 72, 73 ta nar. Ta ntô u huyện ủy Đắk R'Lấp. Ta nê jêng lah trường hên, ta hên đê ta nê. Ta huyện ủy Đắk R'Lấp nê, ta nê jêng trường cấp một, lớp một, lớp hai, lớp ba, gâp ta nti lớp mẫu giáo đăng ta nê. Thầy nơi nê nti. Ta huyện ủy Đắk R'Lấp nê. Môch blang. Bơh huyện ủy nê, bri ma trong hăn lah ta Tuy Đức nê. Tâm rgŏ lăng i nê nê, ta huyện đội i nê lah ta tê nê. Ta nê môch u che he, lĕ Yuăn ui đăng, lĕ Yuăn nhih đăng. Bri Dưng, ntô u bri Dưng i nê, si mơ đăng môch bơh u che, môch bu tông, môch bu mbre, môch u che he ta nê, lĕ Yuăn nhih he di ta nê. Yơh miên gâp ta ma nê khân may, ntô ti môch, lĕ bu bơ. Ta, ok. Ta trường bri Dưng, trường nội trú nê, trường nội trú a ba nê, ngai ir pa nê, jêng lah rgŏ trong, rgŏ trong, pet trong, pet trong, pet trong, e môch ti ta. Âk kân môch ta. Bri Dưng e môch đăng, môch u, môch che, nđâp chêng, nđâp yang, nđâp he lah he lơi ta, âk kân. Mhe pa hên gŭ Kiến Đức năm 90, sĭn chín ngôi, mâu gĭt lĕ roh trù mi jrôn, ta đăng hên tăp, ta đăng a ba mâu hôm gĭt ntŭk. Mâu hôm gĭt ntŭk. Cha ta nê, cha jêng lah môch u che he ta nê. Nê ngăn nau yơh Yuăn, môch blang he pa lơh roh đăng rhang rngol he păng lơh roh đăng, a ba păng sổ đỏ, sổ đỏ păng tŭp. Ri nar a gâp nkoch đa đê, gâp dăn oh nô yơ wa mbu nơm geh gĭt. Mâu lah hăn gah gĭt nê ăn he nkoch, ta nê he ta kê ma khân păng oh mon kon sau di gĭt. Bah ta ôi ta tât ngai he nơm, ta ôi ta khân păng lah bri a bri Yuăn. Gâp lah ueh lah rngôch, nau gâp nkoch, gâp jêh.